I sumamad haw, u sananal duut henay maka belat kuyni u hiya u tapuku. Duut henay, yadatu kiya babalaki, wama aku mikuli, muculil makatukuh hiya ta i Nikilu hananay. Sepatay limaay tuki kiya. Imahini duut henay. Pahabay namin ku lumaluma' tu wacu kiyami. Waw waw waw, siyada matengil hatini ku suni niya wacu milibabuy. Tuyda u sananal sa mulecuh kiya babalaki. Alaw pangangan hantu ci Kacaw, ci Kacaw sa. I sakasepat a mihca sa maliyuh henay muculil sa, taynian niya babalaki u mapalaway, ci Panay Abang. Sumad han pangangan hantu ci Dihang u Cilal. Kiyu singangan sa kaku ci Ihangan ayda. I sepatay tu a mihca sa maliyuh henay muculil sa, kiyu pangangan tu ci Ihang kiyu muculil. Sakasepat a mihca nilecuh itida i Cupu, makatimul tu kiya luma', adidi' tu kiya luma'. Makasimsim kaku ayda tu nikababa kiya naku haw. Yu baliyusan sa, na uli' kiya luma' niyam, uli' nu auk a nisanga'an. Mabaliyus haw, namakacuwa ku bali sa pacucukan tu bakan kuyni u cacumudan nu bali. 沒有用啊 pacucukan tu bakan, maluyuh kiya luma'. Ilalabu kami niya luma'. Maluyuh, hacacay han kami ni ama aku muala patahkal. Kapina kami kiya, katuud tu yo, maka tatulu tu ku saba aku kiya sasepat. Tatulu, tatusa ku saba aku. Sikaka henay kaku cacay tatayna. Sa i Cupu kami mueneng. U sananal matabal sa yadatu i buyubuyu'an mihiya, mikaykung tiya buyu'. Wawa henay maliyuh musakakawaw, mudiput tu saba. Pakungkuan babalaki tida u Tadatadah hananay. U di'tu han ku mahidaay u Tadatadah. Tusa kina kungku tinu, u kungku nu babalaki, u Tadatadah atu Alikakay. Ya Tadatadah hananay matineng musumad tu wayway, mukan tu sawada nu wawa sa. Manu mudiput kaku muapa kaku tu saba aku, caay kaku piales, amana piales sa. Ancimacima ku mualaay haw, muaway sa, amana pabeli sa. Ya Tadatadah sa masumad ku udip mahida u ci ina isu sa haw. Ya, patayni kuyda u saba, acucuan aku sa, padebu han isu kuyda u saba haw. Micucu melawan ita sa, alaw benatan ita bili mukan tu sawada sa. Si amana pitengil tu kamu, muwiya tisuwanan sa. Pacebaay kuyda a wina isu, u Tadatadah kuyda, amukan tu sawada nu misu, niyan niapa isu tu wawa sa, ku nu babalaki ma. Yu caay tu kami piales muapa tu hiya, ini u sabasaba. Wawa henay kami, naytida kami i Cupu, naytida lecuh i Cupu sa. I buyubuyu'an tu kami, u kakanen niyam sa mahida pucu' hananay kiyami, pucu'. Tayda i pabaw mipucu'pucu' anu kini. Tusa kina pucu', idaw ku sangacay a pucu' atu sumanahay a pucu'. Itida tu kami i kilakilangan milipucu'. Mahini u hiya u Imahini kasipucu' ayda haw, kasipucu'an ayda ma. Pucu'an ayda, pucu'. Naka tahkal kuyni u balu kiyami sa pucu', nay kuyda u kilang kiyami, kilang ha. Tahkal sa sipucu', mapucu' henay. U canan a kilang hani kuyda, u canan a kilang hani kuyda, kiya sipucu'? Pucu', pucu' han ci ma, alang kemay daw. U yada sa satabu kanen, cilemin. Asu'. Cilemin. Awicat ku kakanen nu wawa saw. Tustusen tu cikah. U alubu niyam haw, adaaw tu lalialaan kiyami. Ku wawa haw, u abih. U abih sapakan tu pabuy kya, u abih ma. Alubu niyam, ninac han tu mukan ku abih. Ancay sa u cikah, ninac han tu cikah mukan. Nayi' kakanen na. Mukan sa mahida ya pucu'. Makamelaw tu mahida u mami cilemin sa kya mami atu uya u kayabes. Naw manta' henay ku mami. Imahini sa manta' henay. I 中秋節 kya mukan tu mami. U manta'ay henay a mami haw, cilemin sa akenek. Tustusen tu cikah sa asu' tu. Tustusen tu cikah asu' tu. Sa sicikah ku alubu. Abih ku duma i alubu. I buyubuyu'an tu. Ay 7 kaku a mihca kiya sa malimad kami tayni itini i Sakul. Tayni aca ni nengan tu kuyni, naluma'an tu niyam kuyni tiniay. Malimad aca tayni itini. Itini tu kaku micudad tu 一年級 i 明廉國小. Tini 明廉國小 一年級. Kiyu katinengan aku sa misanga' tu luma', misanga' tu luma' tini sa micudad kaku. Alahican wawa henay kami sa, paceba sa mukan tu tuud kiyami. Tanu basal sa ku bili. Cay ku mahida nu 普通 a basal kiyami. Makayni itini i takulaw tahkal. Tengteng han. Alahican sa muculil haw, mawaswas tu kida basal namakayni i mena. Tanu basal sa ku dadan sakamu tu. Sa makina muculil sa matih tu basal sa. U sananal haw, matabal sananal, 4 ku tuki haw, idaw kya babalaki makabatikal Taywan. "Tawhu" sa pacakay, pacakay tu tawhu. "Tawhu" sa dihemay kya kamu. Tawhu sa itu. 五點 sa nitu kya Hulam makabatikalay 五點. Pacakay tu sakalanam kiyami. 大餅饅頭 sananay. 5 ku tuki nida. 大餅饅頭 pacakay. 7點 sa nitu ci Kunayat tung tung. Pacakay tu sakibasal a sapayu. Sakibasal bayyuwaw sa. 7點. Anu 8點 sa nitu ci Payciyaw. Mete kwa tu kwalu yu cakwe. Mete kwa tu kwalu yu cakwe. Pacakay tu ya kida tu tawhu. 9點 sa nitu kuda u mikiyakkiyak. Piyak piyak. Tapid dangah, mitapid tu dangah. Pacakay tu ya. Uya kuda u babalaki kiyami haw. Cay pakacakay tu nabi, widaan kiya nabi sa maeluc tu, mabuhang tu, hay tapidan na ya, tapidan. 10點 haw nitu kuda uya, u caledes i mahini haw, nitu kuda uya king kililing king king king, kiyandi asekiki. Kiyandi, kiyandi asekiki. Pacakay tu ya tu kiyandi. Anu 11點 tu kya nitu kuda uya kuluk kuluk kuluk, paytiya tamemu sananay. Amiku, pacakay amiku kida babalaki, amiku. Paytiya tamemu, pacakay. Anu 12點 tu kya, nitu kuda Taywan mipung bipangay. Muala tu ya kiyangkiyang. Kiyangkiyang han sa tini i lumaluma'an pungbipang sa, patayda amin kami tu ya. Nayi' ku belac sa, ala niyam cacay a kungkung, hatidan naunglayan kya kungkung haw. Patayda, sabipangan kuyni u cacay sa, kuyni sa sapaaca kya babalakian. Palamalan tu kiyami, sikitang kudu sapalamal, pihpih han tu misa. 差不多了, kya pung kya 碼錶.差不多了 sa, 囡仔走 sa tamiyan. Pung sa, tahkal ku simawaswasay ma. Patu mukilim kami tu mawaswasay ya. Misapula. Mibalu cacay a hiya abipang kami, mawaswas mahini iya, tanu uning satu tu lambul sa, malalaw kami kilim mukan, hay. Song Tuhan. Anu makat ku tu sansan tu haw, ya kiya mikantikuay kami patakisay pabuy, yung naka. Tilili tilili sa, tingcik tu ya. Hus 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 sa kiya babalaki patakisay tu pabuy. Ida kiya pabuy niyam u laang. Awawen Ihang kiya patakisay, buhan ne ku pabuy ta, takuwan. Akung, akung, gun mama kong patayni'en kiya tiku isu patakis sa ci naku. Ho sa, patakis. U pabuy nu malipatakisay haw, tayda sa saneksanek sa, 就上去了。 Cikatenes sa mamin tu. Kaalaw naku ku paysu i luma' sa ku ina, pakada ma tu paysu. Tahekal sa, mamin tu han naku. Haw? sa itakuwan. Mamin paaca sa ida tu kiya paya, simsim sa kiya ci naku sa, awawen aca sa takuwan. Kada naca aku miawaw: Akung, awda aca sa ci naku, cay pakamelaw ci naku, cay kadahem ku nisimsim. Itu ya, ada naca. Ho ala sa kida Taywan, mananukas aca. Tayda sa saneksanek sa, mamin tu aku nasani sa kida pabuy. Samiyang kan haw, kaikai sa tu. Kaikai sa tu kuya, mahida u tademaw malenes tu, kaikai sa tu. Ya pinan ku anu sansan tu sa kalabian haw, kalabian sa mitupitu mikiangkiangay, pacakayay sapaiyu, u kuwahiyu sa misakuwahi ku Taywan. Mahida nini Yang Lihua misakuwahiay sa. Mamin misakuwahi sa, pacakay tu hiya, tu sapaiyu. Saka adada ku tangah, adada ku bili sa, iwa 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 sa tu Taywan cakay. Kami tu nu wawa sa laup sa mimelaw tu hiya, tu nipisakuwahi niya. Mahiniay cini Yang Lihua na sakuwahiay ku labi i kudaan. Anu nayi ku misakuwahiay sa, ida kami cacay kiya dingki ida ci Ahuyan, cini pucayan. Itida tu kami isasa niya dingki malalabalaba' mihiya. Nu Sakidaya a kamu haw, yadah ku nayiay Sakidaya a kamu. 外來語比較多啦。Anu pangangan sa tuy cacan haw, pangangan tuyni u ayam, ku timul sa singangan namin ku timul tu ayam. Nu Sakidaya sa amahica ku suni niya ayam sa, uyda ku ngangan. Anu tataciway sa, ciw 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 sa, tataciway, tataciway han tu. Tiluc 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 sa, tiluc han tu. Kiya tiluc u sahan. Tikukuy tikukuy sa, tikulac sa tu, hay. Kiya masuni kiya tikulac, kiya tikulac tikulac tikulac, nika ku tikulac kiya, tikulac han tu kida ayam. Uyni u buting sa singangan namin ku nu timul tu buting, u hica, u lunung, u hicahica. Nu itini sa kaludi, u lilas hatida. Nikatayni'an tu mahini tabakiay a buting han kiya, mahida u ukuyi. Tayni kita mikilim kakanan sa, misusuk tuyni u cilicili san sa, kalatan itu hiya u kalang sa. U hican kiya mahida sa, u hicanan. Nayi ku nipangangan nu Sakidaya tuyni u kalang hananay. Amu mudebu kiya wawa misusu' sa, muluy mu, amu mucibiyu. Kiya hele e kalang yo sa ku Taywan sa. Tatenga', misusu' sa kalatan kiya lima sa, u kalang han tu kuda, e kalang sa kiyami, u kalang han tu kuda. Namisusu' tida sa, mukiya hiya e kalang, mikiya han kiya mukiya, kiya nu Sakidaya sa cay pitengil, misusu' sa kalatan kiya lima sa, adada' sa muwangic. Ka li kong be thiann kisu, ida ku mahiya e kalang han, cay kisu pitengil sa. Pangangan han tu nu Sakidaya kalang han tu. Mahida u ki' han nu Pangcah kuda u tabakiay, yu baladan sa ni kiya mahida, sayawan kabalad sa u ki' namin kina sawac kina balad tuynian u ki'. Makasa isasa yu u ki', mabuwah i pabaw nina buyu', mabuwah kina kalang kina ki'. Sayawan kabalad haw maya, malikid namin tayni itini i nalan. Si yadah kina kalang, kina u ki' itini. U ki' han nita kiya kalang. Ya u kalang sa, kalang han tu nu Pangcah kina kalang. Anu u ki' han ta, maliyah kina hiya.